14. dzél. Pierszô niedzela negò lata wstôwała wczas reno. Kò doch noc równała sã z dniã. Midzë dwùma widama Amandusowi zdôwało sã, że widzy ópã Leòna w rëbacczi mùce. Swòjich starszich, Martã z Walãtim, jakbë òni szlë szpacérã. Tegò zastrzelonégò na szasé Gduńska przez ZOMO, co terôzka szedł, a dërch zdrzôł na swój żëwòt. Kaszëbsczégò pisarza Jana Drzéżdżona, co òdeszedł tak wczas, a przë chtërnégò prostim zarkù wstawionym w kòscół w Mechòwie Amandus z knôpama sztãdżi trzimôł starżã. Mòże nawetka dozdrzôł tegò drëcha z akademika, co zdżinął w ògniu, czej na kòncerce rockòwégò karna Golden Love zapôlëła sã stôrô stoczniowô hala, a co pòtemù jegò cało òblekłé w czôrny bùdel leżało òstawioné przë żôłtim płoce ògrôdzającym szasé òd bansztreczi. Nikògò nie zagôdiwôł. Nie chcôł. A òni blós przechôdelë nimò. Wszëtkò w nim wrało jesz òd wczora, òd sobótczi. Amandus czuł, że chce ten dzéń spãdzëc z Erikã. Zmerkôł, że knôp sã wichlô, a nie wié, w jaką stronã mô jic. W tëch gimnazjach to je ten nôgòrszi czas. Òni le są dopiérze 13 lat stôri, a mëszlą, że są ju ùstnyma. Béł zôczątk latnëch feriów. Jesz dzéń, dwa, a do Jastarnie najedze sã nôrodów groma. Dlô tëch młodëch ni ma tej wiedzec, czej sã kùńczi noc, a zaczinô dzéń. Dërch warô rozgra, jak òni są nôłożen gadac na rozegracjã. Tej mòże je to òstatnô leżnosc do pògôdaniégò abò chòc bëcégò razã na dłëgszi czas. Cãżkò mie bëło zebrac na mòje karenkò. Mateùsz z Miją długò nie òdbiérelë òd mie telefónów. Liska miała fùl robòtë, bò w pòniedzôłk zjéżdżelë sã pierszi letnicë. Ach, mòże jesz całi dzéń mdą doma sedzelë. W kùńcu jô jich zgrëchnął. Tak kòle 1 pò pôłnim, czej zaczãlë sã jak mùchë schadac blëżi kùchnie. Jô zabédowôł jachac na pôłnié do Falezë, restauracje z nôpiãkniészim rëmnym widokã jaż pò sóm widnik, chtërnégò sztrek blós le përzinkã béł wëżi òd sztrekù kańtë klifòwégò sztrądu rozewsczi stolemny głowë. Czej sã tam sedzy, a zdrzi w pëszné niebò, ni mòże nie dozdrzec biôtczi wiodrowinowëch przódków, tegò òd mòrzégò ë drëdżégò z kraju. Biwô, że stóną naprocëm se, a jak żôłnérze òkòpóny w cygnącëch sã w szerzã rowach wachtëją, cobë ten drëdżi nie zrobił chòc jednégò krokù w przódk. Dobrze tam w ti Falezë dôwają zjesc, a jizbã téż nalézą, jak chto z daleka je. Në, stôrnówka jak złoto. Nadmòzelsczégò rieslinga z pòzdze zebrónëch winowëch grónków to téż nie dô co jinégò. Blós żëc. A pamiãtôce wë ne piôskòwnice, co më tu mielë jadłé w zélnikù? Ne sztańbùtë wiôldżé jak wiertel stołë. Jo! A sfùrczi w ti zupie ze selera? Kò rzec, że to bëło niebò w gãbie, to jak nick nie rzec. Czëj, to jo, jô wama pòwiém, że mie òne téż szmakałë. Te mùle, co më jedlë w Brusel, nie bëłë ani w dzélu tak dobré. Mùle czë mùlczi? Co wa tam jadła? Të doch czëjesz, że sfùrczi. Cëż të, pëskù, chcesz? Najadłi të jes, napiti të jes, a sã drzesz. Espresso, tegò òn chce. Jo, dlô mie dëbeltné. A pò kôwce jidzemë szpacérã na blizã. A jesce wë, tatkù, òbarchniałi? Kò mie sygnie wiedzec, że òna tam je, a nie darwajã na niã wchadac. I téż nie jidã. Biéjta wa dwaj z Erikã, a jô òstónã z Miją i Mateùszã. Czej òni stanãlë pòd trapama do blizë, Amandus miôł ju prôwdac dosc. Òbjadłi, òpiti, nie spôł òb noc, a terô czuł, że nie dô radë sã wtrëkac na sóm czëp. Zanôlégało mù jednakò na tëch sztótach z nômłodszim sënã barżi jak na swòjim zdrowim, co òn nigdë ò nie za richtich nie dbôł. Dôj òdjachlëc. Mùszisz të, knôpie, biegac? Kò wë doch dërch gôdôce, że chto stoji, ten sã copie. Tej jô bieżã le do przódkù. Jo, ale mùszisz të përznã dozdrzec za stôrim òjcã. Jo, jaczi òn je stôri. Kò dosc stôri. Przed nima béł le ju ten żelazny dzél blizë, pòłowã trapów òni mielë za sobą. Amandus ledwò czerpôł nogama, czuł, jak krew nabiégała mù do głowë. Serce mù rokòwało, jakbë chcało z piersë ùcekac razã z jegò rozrëchôczã. Stanął na sztót w òczenkù, béł ju wnet ù górë, nabrôł sërégò lëftu w płëca, wszedł òstatné stãpnie. Cãżkò, noga za nogą. Doszedł na górny dek, wezdrzôł w twôrz Erika w wieczornym słuneszkù, a ùpôdł bez dëchù. Tata! Tata, co wë robice? Czemù wë nie òddichôce? Tata! Dze je mòja mòbilka? Jô móm jã w auce òstawioné. Mùszã jakòs wezwac karetkã, nalezc gdzes dochtora. Erik biegł w dół tak chùtkò, że bë so miôł nodżi pòłómóné. Le cos gò ùniosło w górã. Jak jaką lecónkã wiater ùnôszô a wëpichô bùten przez òtemkłé szerok òkno blizë. Òn wiedzôł terô, że jegò rãce to wiôldżé bruné lecëdła, a tam, dze bë miôł miec slôdk, béł ptôszi ògón, wëcãti na sztôłt jaskùlczënégò ògòna. Nodżi bëłë w nym sztóce stóné kralama. Chcôł wòłac ò pòmòc, le mógł blós wrzeszczec jedno: Piec, piec, piec. Knôp ptôch wzniósł sã wësok nad stalatné bùczi, nad rozewską blizã, a rozjimôł szerok skrzidła. Nakôl nie òbeszlë prosto na wiater. Wzniosłë je baro wësok, a jak kania, czej krézlëje nad jezorã, tak òn krézlowôł midzë dwiema ùrzmama wëniesonyma wëżi nieba mòcą stolemów ë mùlchnyma kòżdim gruzlã zemie, mùjkóny przez stalata rãkama Kaszëbów. Òksëwskô Kãpa ë Rewòkół, swiãtô góra Słowińców. Dało mù sã wezdrzec na rozewską blizã, ùzdrzôł czôpsnika lecącégò w jegò stronã. Në, të môsz wëbróné. Wë mie pòmòglë tima wszëtczima pòwiôstkama ò mòrach, ò spiącym wòjskù, ò zapadłim zómkù. Të jes terôzka fri, jak twòji ópòwie, czej bôt jich bieżôł pò mòrzim. Jo, mòżece bëc spòkójny. Jô wiém, co jô z tą wòlnotą zrobiã.